Mbayev mba Aôndo, ne mba nena nyian a? Yô, shi ver nen ato, m za fa wan kwagh ugen kpaa nahan ken Bibilo, m soo u va ôron ne kwagh sha mi. Tsô, iniongo i Mbayuda igen shi i kuma. Nahan Yesu Kristu kpaa a za ken Yerusalem. Tsô, ityungu igen i gema i lu hen hunda gar u ilev ken Yerusalem ne, i yilan ityungu la er ityungu i Beteseda. Hen ityungu ne, hen kpe na, ayou gema lu ataan a mbauangev ve va, ior mba lun a angev, iangev kposo kposo kposo, ve va, ve va tsaan ken ayou ne, ve keghen, gadia ortyom yan a va sha. Nahan a va kpanger mngerem ma shin ityungu ne. Nahan anti or u nan lu hiihii u hungwan shin ityungu ne yô, angev mbu nan yange mbu bee. Tsô orgen lu, a gema tsa hen ijiir ne u keghen er un kpa una hungwa hen ityungu ne, kuma anyom 38, lu keghen shighe u un kpaa una fatyô u hungwan shin ityungu ne, shighe u ortyom a ve va kpanger ma yô, sha er angev nav mbu a bee kera yô. Tsô, er Yesu nenge a na, shi fa er a tsa ken uange la kpem yô, a pine un er: "Ka u pe waren?" Nahan or la gema na un mlumun, wener: "Tere, m ngu a or u nana gbihim shin ityungu, zum u ka a kpanger mngerem la ga. Ka mea nguren u za hungwan shin mnger yô, orgen nan vande hungwan shin mi a mo." U zua a kwagh ne ken Yohane ityough 5, kpa ivur i m sember ôron ne yô, ka ivur i sha 7 la. "M ngu a or u nana gbihim shin ityungu, shighe u ka a kpanger mngerem la ga. Ka mea zaan yô, orgen nan vande za hungwan shin mi a mo." Nahan Yesu gema kaa a na wener: "Yô, tôô butu wou, mough, zende." Nahan ken atô u ior kpishi mba yan ve lu, mba usen alegh, mba uangev atô kposo kposo kposo, mba awanev tsatsa mba ve lu her la, or ne tôô butu na, man a mough, man a gba yemen je. Iyange i yange Yesu er ivande ne lu iyange i memen, man sha atindi a Mbayuda yô, iyange i memen ne, u eren akaa a yuhwan ga, u zenden sha gbing kpaa ga, shi u eren tom u vesen ga. Nahan Mbayuda mba hemen ne ve mba nengen a na yô, ve kaa a na er: "U we tôôn butu wou," ve lu kaan a or u angev ne je ne, "u we tôôn butu wou zenden iyange i nyian i lu iyange i memen ne yô, ka sha mi ga." Or u i bee un angev ne gema kaa a ve wener, kpa or u a bee angev la yô, a kaa wener: "Mough sha, tôô butu wou, yem." Wen kpa wen tee butu na, wen lu yemen ye. Nahan Mbayuda gema pine un er, ka an or nan kaa a we er, we u mough, tôô butu wou u yeme? Man or u i bee un angev ne kera fa or shon ga. Fa or u una kaa wener ka nan je nan bee un angev mbun ga. Tsô, shighe karen yô, Yesu Kristu da nenge a or ne ken tempel. Nahan kaa a na wener, nahan de kera eren isholibo ga, sha er kwagh ugen u vesen u hemban angev mbu yan mbu er u ne, una kera va tser u ga yô. Or ne maa nengen a Yesu shin shighe ne, man a yem fele da ôr a Mbayuda, wener ôngwa ka Yesu, ka or u yan bee un angev yange la je ne, kpa yange wen fa ga. Nahan i lu shighe ne, or ne va mase kaven akav or u nan bee un angev mbu a tsaa mi anyom 38 la ye. Ka nyi kwagh se hen sha kwagh ne? Yange or ne, Yesu Kristu va lu iniongo, kpa nengen a or ne je tsô, fa er or ne ngu ken zayol, man shi fa er tsaa angev mbun anyom ngee nahan. Wan u Aôndo, zayol wou la Yesu Kristu fa un. A tsa nan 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 kpa a fa. Una va yô, a ngôôr ga. Atindi a lu kpo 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 la, una kar a zayol wou la sha. Atindi la je, a ibe ga yô, kwagh kera gba sha mi ga. Kwagh ugen yô, yange or u yan a bee or ne angev, kpa yan kera tamber fa nan ga. Kape Yesu Kristu ka a er akaa a vesen ken uma wase, kpa se kera fa er un la ga, ha ci u nyi? Ka se kera tôv u lamen a na, sughun un, shin zuan a iwanger ye, ka wen je a bee se angev mbun tsembelee, nan se hide se sughun un ga cii. Kwagh la kpa ka kwagh u se hen kwagh sha mi yô. Or u nan er doo a we ga, fa nan, di hungul nan ga, shi sugh nan. Er be ga u ngu a aboki hen makaranta, ka a er akaa a dedoo a we, kpa u gba tôôn tsô wer ngu di a eren kwagh u dedoo a we. Doo ga. Wuese ior mba ve er a we doo yô. Ior mba ve wasen we la, a lu a tica wou shin mbamaren ou shin aunty wou shin uncle wou, kpa di keen wer ka shighe u kwagh a gbe we ve la tseegh u za ape ve lu ga, shin u yila ve ga, shin u za sughun ve ga. Shighe u kwagh a lu a gba u ga, shin kwagh a lu a gba u a iwasen i or ga kpa, yila nan, lam a nan, gayô, kaa ta sugh nan, wea lu a kwagh u wasen nan a mi kpa wase nan. Di keen wer saa kwagh a va gba u ga, ungwa ga. Nôngo lun er kwagh u eren a or la sha mlu u dooshima. Ha ci u dooshima u Yesu Kristu a lu a mi sha ci wase la, ka wen ka a na ve a yem se, yan va kpe sha ci wase, shi a yiman se kpen mi. Ma dooshima ugen hemba ngula ga cii, anmgbianev av man mbayev av. Or u nan eren a we dedoo yô, nôngo u fan nan, sha er u lu a shiada i nan shighe u a pine u er, ka ana nan wase u yô. Gayô, u va fa nan ga nahan a doo ga. U ungwa ga. Shi wea lu a fa a fa Yesu Kristu shon ga kuaa, kpa shighe ngu a kar ga. U fa a, a er ve u fônon. Ôron nen Bibilo. Lu nen dedoo. Saa shighe ugen, shi me hide me va hen a ven ye. M sugh ne.